Ole dadigu, takalala ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, Panewe Wejewa. Toma data rengepo ne lina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata madingi betul pegata, awala nya matua kata waige sambayang. Meda kata sambayang. Ma prada kawekina aro sagamu Morima Murba Allah, ma pamalangiu, ne mila ate, dara kokomu, ne tilu tolekama Ama, penganyage bu koro gelu karawama, lodo morogede, diana wede binane. O Ama, ne ma pakako kaloko tolekama ne puntana. Karena mapande kiwe, bamai koge pande, pawisi atapi Ama. Mamenenge ne ina li kapolamu, li bia, li panunga, li pananggo. Emina ne Ama gai kama tada, mono kama rengena we li manawarana lunggu limagu. Ya koma pande mana kata manilo. Ga kenengku etaina wa pali mapaimu, mapande pagasar ko li manawaramu, ina kaya me ngarakua ma arengena ko li manawaramu. Yama pawisi, mono kama pandege, kama pakako ne li manawaramu tilu tolekama. Limage sambayangma Ama, wa opi mani ngarakuana padoku padengama. Oro ngarana Ana Manimu Mori Yesu Kristu, ma papenege sambayangma. Amin. Ole dadigu, lina Morida parengenda ne lodo, tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we, lungguina we: Palu mono toko apamandungo. Tadeke wage wana kitab Mazmur, kauku a 23, mata a ka-4. Lungguina we lina Morida: Lango kanenga tilu mawila, ndaku mandauta kianga mala mu palolo denga ponga. Palu mono tokomu nya apamandunganga. Ole dadigu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Palu mono toko na luange patuba waina. Barda ata a madandango, ata dao ranga, na toko na mapandewe bawai tokowi, romba wai panggana louka jaki ne pandou kakwai a patonggona. Na tokona, mapande tomokaina, papalu waini ranga, a elena, dalia na lara, nggai nanggu kana lurtai na lara paliwai. Mono kana paiya dengandi ole rangana. Na ata dao ranga, ata madandango, na wai tomokaina palu mono toko, papandapi wai ato palu waindi, pawaiku ambingge paosa pawadewi ida ranga pakarawa. Ole dadigu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu, na dua we ne bata kananu kongge apawe patulis na pemazmur. Palu mono tokomu nya apamandunganga. Pemazmur na etawe touna, papanggaina bembe mono na Mori banya a madandango. Lango kane kuni tilu mawila, pandou kapota, pandou nda dua pamandauta, papoda na pindala, na palu mono na toko na Mori, a madandango na yawe malena ate. Pemazmur na poda bange pawaini Mori, a dandango, a kondo iruwa, a karawawa. Mono a yawe pa apawe ne pakalairo. Oro baina we, papodana pemazmur, na palu mono tokona Mori, a yani moli, mono kanana ra'ate. Ole dadinggu, ito tapanggaina bembe, padandangona ata madao ranga. Na Mori nya a dandangoanda. Mori na iruanda. Waina palu mono tokona. Wainge bata podange ne li bia na Mori na panggainge toko a paluanda. Taka na palu mono toko na Mori na koro nggoluanda. Mono na tipa tendawe ne nda ndua. Na Mori nyabana a madandango a ndua a ina takana. A engana a kondo iruwanda, mono koro nggolu karawanda. Oro ina we manawarana Mori, tatongge kanana ra'ate, mono mandungo ate. Amin. Meda kata sambayang. Amama anena sorogana, ma pamalangiu, matada mono makananu bago li manawaramu, a panungga bangga ne lodo, mala ba yo'u, Morima, a enganyange a dandangoma. A enganyange a dawama, a dandangoma, mono a enganyange a koro nggolu karawama. Na palu mono tokomu nya yama pawisi, nya yama kanana ra'ate. Ne bama elekona, bama raige ne nda dua, ne nda tena, enganyange bu kondo iruwama. Kai ka enganyange bamaliya na lara, a ina takana, bambi ate na Mori. Amama ne sorogana, ne li bia, li panunga, li pananggo pakananuma ne lodo. Kai kuma ate Amama iya ata, iya ata. Kai kama pawisi yama, pamareka dekerege, ma pakako ne protokoleka. Wa Ama, wa opi mani ngarakuana padoku padengama. Ngarana Ana Manimu, o Yesu Kristu, tagu lisu tagu kogama, ma papenege sambayangma. Amin. Ole dadigu, duka kina ne lina Morida parengeda ne lodo. E bulakange like we, subscribe we, mono ba paratungge barna ole dadida wadeka. Ne bata paratungge, ole kaibana bata talarangge ne li'i kapolana Morida Marbala. Maringina.